Namai gu devotion ge anui kingsam gai rabe sambam zene, missionary hangkat gu puitat kacheube lam ge anui keduine kingsam gai ke lei. Herasambam Daniel perok 1 gu pedum 8 gene acheu rang lei. Kane Danielbe â pelung ge heguang gu hetak benai wine sakbe ne perunne pechu tew heba mak ra ningzun lu ze bam lei, cheu de lei. Danielbe ne heguangram gu, zai heguang hera du chî makme heguangme gu Babilonram ge peibe ketew kesak yibe de lei ze peibe ze, chige hemei du, zai hezau du, pelane peibe leine ze, tewai sak kai zai ne hera hangge ’nzei makbe ringting chang gu de lei. Ringting i achu runne achu rei chi ta di ze, kameneube gene hera ngeu tew ’ncheu de leibe chi lu ze, pa tew mak sang mak ra hangge, kahetakme dage pa kiam de lei, acheu lei. Chigum ze, namai, nang, zai i, anui â ne kedeirei ge, namai lungwang bambe ze, mâ hang du ning ai mak ze anui lup lui ze wang di di lei. Kane namai anui kedeirei ge lungwangbe aize, anui du mâ tâ kat lang aibe tâ tewphui rabe bam ze, anui lungwang lei kacheube ze, railangbe anui ning tau ai ke lei. Mak mak zing ze, ningzun ze ningwang aibe luage, anui haibena keneime leine missionary hangkat chang kam laleu lei kacheube ze, anui pie ’nchu kaibe luage ngau lei. Nang ringting ze Tingwang hangge pethâu di kesangbe kau lei kacheube du, anui ning tau de si ai ke lei. Pelama, hera ngeu tew ’ndi bam ra hangge, zai hera tâ tew ’ndi bam ra hangge, anai du ze ’ndam aibe kau beibe ziegene, Tingwang hangge anai ringting ze pethâu di kesangbe laleu de lei. Ra Tingwang hangge pethâu dibe pemi hungbe ringting yibe aize, lung mi zun lung ra, Danielbe gum lung ra chang lau de lei kacheube ze, anui pie de si aibe luage ning tau lei. Pandakibe kat ne Daniel nai pe kangme dui, penui ringting ge anui ngau lube zene, Babilonram gu heguangme ramme gu hetak penui tew mak gu lei. Pelama chize hetak ramme ze tew ai zene, ngamkambe peu hera ji tew ’nsia gu lei kacheube ze, kamakbe, ka'nnambe puipeu ne, zai Tingwang gu me kûpat cham lume dui kang ne, tew ai ze penui hang pethâu mak rabe ze, penui chî lu ze tew mak gu lei, acheu ze penui sap lu de lei. Acheu sap la dege, hezie 10 ne lung gene, heguang kedei ge, penui lui yilangme, penui pum yilangme chang di laleu lei. Zai penui du, Zionram gene Babilonram nguatat lu ze, tuitat lu ze, penui du, dechi ningching pei ze, kethei gaibe, tingkum kechum na ne ketei gaibe gene, chi heguang kedei ge penui ne ningching langme dui chang di lei, seu lei. Hezie 10 ne lungki gene, heka hemei hezau sang mak ze, penui pum yilangme chang lu da. Zai tingkum kechum na ne ketei gaibe gene, peram gu, Babilon gu heguang kedei ge mâ kechime, ai de lei ze bambe leine ruagene ningching langme dui chang di laleu lei. Aize ’ndaikau tewbe ne se, pelama, hera ngamkambe rapeu dage penui nung tiprip lu ze, pechu runne piebe, zai pie ze ngeu gai ze, lung lube ziegene, aipau ringting ze penui lungchang lu de lei. Zai Tingwang ne penui tâtew kambe chang ze penui zu nguada ze nguatâtew bei de lei kacheube ze, anui penui rasam, Daniel zai pe kangme dui rasam gene seu lei. Chigum ze namai anui lei ze, hera zu nei lume, num lume, Daniel gum ze Tingwang zu num lume, anui lei ze, missionary hangkat chang ze anui ringting lungwangbe dui lei. Anui ne tat ze bambe puidua leine aize, anui ringting ge hedau ze bambe leine ze, tew ze bambe tâ leine aize, ’ndaigum taktew ze tew la mei, ’ndaigum ze anui lung la mei, ’ndaigum samsa la mei, ’ndaigum ze, ’ndaikau hetaktew ze, ’ndaigumbe telung ge anui lung la mei kacheube ze, mirunne mechu anui ’nchat pie gai ke lei. Kedeirei nai, anui kakge ’ndaigum taktew ze nguakat tew la mei, nguatâtew la mei kacheube du pie de si ai ke lei. Anui ningching chi mak zai ne daula ke lei. Zai anui ringting ze lungmi ze lung ai mak kane daula ke lei. Hera ngeu tew ’ndi ze, betun makbe gu suigut lu ra hangge anui duane lang aibe kau lei. Chidaze namai anui, nang ne i ne, hera samsa ze, pulpit ge sapchu ze, heraki ge samsa ze, ketei ze, heleu tew ze, chi leine ze haimena tewchi mak lei. I du heleu tewchi mak lei. Zai i lei ze meramme tewbe leine tewchi mak lei, ’nra du teichi mak lei. Kane, i du a lungsui ge sapkaibe ze, i ne tew bambe ringting a tâtew gene, i Hera tâtewbe, herui kumbe kat chang ze tew ra de lei ze. Danielbe riâ tew chang la lu se du, a dage tewchibe peibe riâ gene, a dage ranchi peibe riâ gene sap ze, Hera hangge missionary tâtewbe chang ra de lei ze i du sapkai lei. Chigum ze namai anui ringting ge, anui ’ndaigum lung la mei, zai kedeiperei ’ndaigum la meibe ruage, missionary hangkat chang ze, anui ringting, anui gu puitat aize tat mi ze tat ze, Hera ngeutew ’ndi ze, Hera ram suigut yibe, anui lutau lume chang ra hangge Tingwang ne anui du lu nei lei. Chidaze, anui tat ze bambe gu puitat aize missionary puitat leibe ngai mak ze, ning tau lu ze, anui Tingwang guang gua ze, Tingwang hangge ka'nzeibe tew ze, Tingwang ngeu ’ndu ze, zai Tingwang gu suigut yibe lutau lube anui dage pe suigut bambe lei zene, anui kahedaume leine dage suigut yibe pung ai ze, mâ kibe tew lume chang ke lei seube ze keduine rang ai lei. Seugai lume, lu gai ze, Hera dage ngeu ’ntip ze taige lume leine reige peize Tingwang ne hingnam gaibe ze, Danielbe nai, pe kangme dui rage Tingwang ne hingnam gai beibe gum ze, hingnam yibe lutau ze, mâ ki kedi ketie, tew ’nsang lume, tew chang lume peichang lau ze kellum ze rang ai lei. Hera ne hingnam gai ze, ’nteube na reige pei tew ’ntip kaibe peichang di lau. Amen.